मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद बेल बटन दबाइए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ہیلو۔ کیٛاہ درٛاکھ؟ بہٕ حظ درٛاس فیل۔ وَن خۄداے سٕنٛز۔ قرآن مجید حظ فیل، اَپُز کیٛازِ وَنہٕ؟ ہاے۔ والا، وۄنۍ حظ زانَکھ پانہٕ۔ وۄنۍ حظ دِمہٕ بہٕ پرٛایویٹٕے۔ تُہۍ ؤنِو مےٚ اَکھ کَتھ، تُہۍ ؤنِو مےٚ اَکھ کَتھ۔ مےٚ کوٚر نہٕ یاد کِہیٖنۍ نہٕ، مےٚ پوٚر تہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ مگر اَکھ دِنۍ مےٚ زار تھارناونٕچ۔ بہٕ کَتہِ، اچھا، بہٕ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ پَتہٕ پاس نیٖرِتھ؟ یہِ چھِنہ سیوٚد کَتھ۔ تہٕ نا، ژےٚ آسہِ پوٚرمُت، وَن وۄنۍ۔ قرآن مجید۔ ژٕ دَپان چھِ پوٚر، مےٚ چھےٚ پَتہ ژٕ چھُکھ محنتی لٔڑکہٕ۔ اللہ تعالیٰ سُنٛد قسم، اگر مےٚ پوٚرمُت اوس مےٚ اَکھ لفظ تہِ قرآن مجیدس پتہٕ۔ مگر مےٚ دَپے گَرِکیو، دوٚپُن دِ پرٛایویٹ، ما دِ۔ دوٚپمَس ہے نا، وٕچھو وۄنۍ نقل وقل ما گژھِ تہِ نیر ما پاس۔ یِم تَتہِ چھِ ایم پی سکوٗل، ایم پی سکوٗل درٛاے سٲری فیل۔ اچھا۔ تِم ٲسۍ سٲری نابٕکارٕے، تِم کیٛاہ ہاوہَن مےٚ؟ ہاے، ہاے۔ بہٕ اوسُس پَتہٕ پَنُن لیکھان۔ اچھا۔ تِم وۄنۍ درٛاس فیل، وۄنۍ چھُم دیُن پرٛایویٹ اِنشاء اللہ۔ اچھا، اچھا، وۄنۍ دِیِو پرٛایویٹ؟ آ، وۄنۍ دِمہٕ بہٕ پرٛایویٹ اِنشاء اللہ۔ دَپان ہے، مےٚ کوٚر نہٕ اَمہِ اوس سُہ بِچار، اَسہِ بہٕ بیٚہہ خۄدایَس حوالہٕ۔ اَہَن حظ، اَتھ کیٛاہ چھُ؟ اَدٕ حظ، السلام علیکُم۔ دَپان ہے، مےٚ کٔژ چھے واپس؟ ہاں؟ کٔژ چھے واپس؟ واپس حظ چھِ مےٚ ژور کِنہٕ پانٛژھ۔ پانٛژھوَے واپس۔ اَہَن حظ۔ سٲری۔ بیگٕے یتھ۔ ہاں؟ بیگ یتھ۔ ہاں؟ یا وَن وۄنۍ قرآنَس سۭتی۔ قرآنَس پتہ، مےٚ نہ وٕچھ، ژےٚ چھے پَے، ژےٚ چھے پَے اَصلی کیٛاہ گوٚو؟ کیٛاہ؟ اَصلی کوٚر مےٚ دوستَن فون، دوٚپُن ہے ژٕ کیٛاہ رول نمبر؟ پَتہٕ اوس یِتھ پٲٹھۍ، دوٚپُن ہے ژٕ چھُکھ فیل۔ دوٚپمَس ہے مےٚ ٲس پَیی بہٕ چھُس فیل۔ رف کاپی ہٮ۪تھ؟ ہاں؟ رف کاپی ہٮ۪تھ؟ نہ، رف کاپی ما ٲس اَسہِ کِہیٖنۍ۔ یہِ کٔژ، ژور ہا کِنہٕ پانٛژھ؟ مےٚ نہ پَیی کۭتیٛاہ چھِم واپس۔ مےٚ چھَنہٕ تہِ پَیی، مےٚ چھےٚ خٲلی یُتُے یوت چھےٚ مےٚ پَے، یہِ دوستَن ووٚن مےٚ، دوٚپُن ہے فیل ہا چھُکھ۔ دوٚپمَس اَدٕ سا کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ مول کَتہِ چھُے مول؟ ییٚکیٛاہ، ییٚکیٛاہ۔ مٲلِس اَتہِ دِ فون۔ ہیلو۔ ہیلو، السلام علیکُم۔ وعلیکُم السلام۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِو؟ شُکُر رَبَس کُن۔ کیٛاہ چھُو؟ بہٕ حظ فیل۔ ہے، کیٛاہ گوٚو؟ قرآنَس پٮ۪ٹھ۔ اَہَن، ژٕ اوسُکھ نا پَران؟ ہاں؟ ژٕ اوسُکھ نا پَران؟ کَتہِ پوٚرُم؟ کیٛازِ؟ بہٕ اوسُس نا وانَس پٮ۪ٹھ بیٚہوان۔ اَہَن، ژےٚ کیٛازِ پوٚرُتھ نہٕ؟ ہاں؟ ژےٚ کیٛازِ پوٚرُتھ نہٕ؟ مےٚ نہ حظ پوٚرُے نہٕ۔ بِلکُل کوٚرُتھ نہ کِہیٖنۍ؟ کِہیٖنۍ حظ کِہیٖنۍ، والا۔ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ نیرٕ؟ تُہۍ ؤنِو مےٚ اَکھ کَتھ۔ ژھوٚرُے گوس بہٕ تور ایگزام دِنہِ، ژھوٚرُے آس تہِ واپس۔ اَہَن، یہِ چھُنہ غلط گژھان۔ یہِ چھُنہ گَرِکٮ۪ن آسان، شاے آسان مٲلِس ماجہِ۔ ہے، بہٕ حظ چھُس تہِ مٲنِتھ، وۄنۍ گوٚو، وۄنۍ بہٕ اِنشاء اللہ، وۄنۍ چھُم پرٛایویٹ دیُن۔ ژےٚ گوٚو دوٚیِم دانِش تیٚلہِ۔ ہاں؟ آ۔ وۄنۍ چھِ مےٚ پرٛایویٹ دیُن اِنشاء اللہ۔ وۄنۍ ییٚتٮ۪ن یہِ تہِ تَمہِ کٲنٛسہِ سَرَس نِش۔ بہٕ کَتہِ چھُس سَرَس نِش گژھان؟ بہٕ پَرٕ وۄنۍ گَری پانَے۔ اچھا، گَرِ۔ آ، وۄنۍ چھُم اِنشاء اللہ پرٛایویٹ دیُن۔ چلو، خۄدا کٔرِنٕے کامیاب۔ آمیٖن، آمیٖن، ثم آمیٖن۔ آمیٖن، ثم آمیٖن۔ اَتھ چھُنہٕ کینٛہہ ٹٮ۪نشَن ہیوٚنُے۔ اچھا، بِہِو۔ چھُ یُتھُے قٕصہٕ۔ بِہِو، بِہِو۔ اَدٕ حظ، السلام علیکُم۔ اَدٕ سا۔ اَدٕ سا۔